ꓥꓪ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓒ ꓞꓲꓼ ꓓꓵꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓟꓬ ꓡꓴ ꓕꓳ ꓶ ꓫꓬꓹ ꓗꓳ ꓗꓪ 1980 ꓘꓳꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓲꓸ ꓟꓲ 2019 ꓘꓳꓼ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓲꓸ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓡꓲ-ꓢꓴ ꓕꓳ ꓶ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓐꓰ ꓐ ꓑ ꓒ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓷꓸ ꓙ ꓟꓳ ꓙ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓒ ꓓꓽ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓢ ꓩꓴ ꓟꓴꓽ ꓢꓲ ꓡꓰ 1922 ꓘꓳꓼ ꓕꓯ ꓟꓸ ꓬꓲꓼ ꓟꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓒꓳꓹ ꓖꓶ ꓕꓳ ꓶ ꓕꓱ ꓟ ꓫꓬꓹ ꓓꓳ ꓡ ꓠꓴ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓲ-ꓢꓴ ꓕꓳ ꓶ ꓠꓬ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓕꓳ ꓶˍ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓫꓱꓹ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓐ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓯꓼ ꓟꓲ ꓑꓸ ꓟ ꓑꓸ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓯꓼ ꓟꓲ ꓑꓸ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳˍ ꓠꓴ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓥ ꓐꓯˍ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓠꓱ ꓕꓯ ꓡꓲ-ꓢꓴ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓟ ꓟꓸ ꓒ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓡꓲ-ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓑ ꓙꓽ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓙꓽ ꓠꓬ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓫꓸ ꓟꓵꓽ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓑꓱ ꓕꓲ ꓘꓱꓹ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓟꓶ ꓓꓴ ꓚꓳꓹ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓛꓱꓽ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓟ ꓤ ꓟꓶ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓟ ꓕꓲ ꓛꓱꓽ ꓑ ꓤ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓟ ꓕꓲ ꓛꓱꓽ ꓑ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓢꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓔ ꓔꓬ ꓟ ꓟꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓡꓲ-ꓢꓴ ꓕꓳ ꓶ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓡꓯꓼ ꓟꓲ ꓑ ꓢꓲ ꓗꓷ ꓠ ꓔ ꓐꓷ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓚꓰꓼ ꓓꓳ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓰ ꓚ ꓟꓲꓽ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓡꓲ-ꓢꓴ ꓕꓳ ꓶ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓒꓵꓽ ꓞꓳꓹ ꓠꓬ 29 ꓞꓳꓹ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓟ ꓞꓳꓹ ꓠꓬ 13 ꓞꓳꓹ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓟꓴ ꓢꓯꓼ ꓙꓬꓽ ꓢꓯꓼ ꓗꓷ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ 11 ꓞꓳꓹ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓞꓲ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓒꓵꓽ ꓞꓳꓹ ꓠꓬ ꓐ ꓑ ꓒ ꓓ ꓔ ꓕ ꓖ ꓗ ꓘ ꓙ ꓚ ꓛ ꓜ ꓝ ꓞ ꓟ ꓠ ꓡ ꓢ ꓣ ꓤ ꓥ ꓦ ꓧ ꓨ ꓩ ꓪ ꓫ ꓬ ꓕꓱ ꓟ 29 ꓞꓳꓹ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓲ-ꓢꓴ ꓕꓳ ꓶ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓐ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓟꓽ ꓔꓶ ꓮ ꓟꓶ ꓥꓪ ꓵˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓑꓯꓸ ꓟ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓑꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓟꓬ ꓔꓲꓸ ꓔꓶ ꓠ ꓗꓹ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓑꓲ ꓖꓴ ꓢꓯꓼ ꓟ ꓠꓬ ꓐ ꓑ ꓒ ꓓ ꓔ ꓕ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓚꓰꓼ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓚꓰꓼ ꓪꓴꓸ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓐ ꓑ ꓒ ꓓ ꓔ ꓕ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓟꓽ ꓔꓶˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓬꓲ ꓟ ꓞꓳꓹ ꓠꓬ ꓮ ꓯ ꓰ ꓱ ꓲ ꓳ ꓴ ꓵ ꓶ ꓷ ꓶ ꓪ ꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ 13 ꓞꓳꓹ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓡꓲ-ꓢꓴ ꓕꓳ ꓶ ꓟꓸ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓛꓳꓽ ꓢꓷꓸ ꓢꓳ ꓢꓴ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓟꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓛꓲ ꓡ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓲ-ꓢꓴ ꓕꓳ ꓶ ꓔꓯ ꓝꓮꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓢꓳ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓘꓴ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓧꓪ꓿